Bali youth, I wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I've not listened. You know it's another OPK classic. Hello, are you hearing me? I wish you all the best. The country Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh now want to get back in. Yoo, niŋ wo bota jee, alitolu mansakunda dookuulaalu, feŋ wo feŋ niŋ i be mansakunda dookuulaalu, central government le baŋ, i be department jumaa le to, bari niŋ i mu mansakunda dookuulaa le ti, 3 Years Jotna maŋ naa puru ka alitolu bondi ali la palaasoolu to. Alitolu maŋ 3 years fo moo ye, ali niŋ Gambiyankoolu maŋ 3 years agreement soto. Gambiyankoolu, i niŋ Gambia la president, present go president, i niŋ wo le ye 3 years agreement-oo soto. So 3 Years Jotna be Adama Barrow le kuŋo nooma, a te vice president nooma, up to the last employee of government. A maŋ tara vice president nooma up to the last employee. 3 Years Jotna be moo kuŋ kiliŋ ne nooma, wo le mu head of state, president, the coalition president, independent president, Adama Bulel Barry. 3 Years Jotna be wo le nooma. Niŋ i ye a muta ko ite la ministeryaa, Adama Barrow le ye wo dii i la, i be Gambiyankoolu against la le to stick with Adama Barrow, woto niŋ dokoo ye i niŋ Adama Barrow tara jee, kana ko Gambiyankoolu ye i lipa de. Gambiyankoolu be meŋ lipa kaŋ, i ye i laa wo le kaŋ, i ye i laa wo le kaŋ. Woto m be a fo la alitolu Gambia mansakunda dookuulaalu ye, kabiriŋ vice president, minister, permanent secretary, director, daa wo daa, security position, 3 Years Jotna is not for anybody but Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow, the transitional president, the coalition president, the 3 years agreement president, unfortunate president, an accidental president. M be wo dammaa le nooma, Adama Barrow kuŋ kiliŋo pet. Ate le niŋ Gambia ye wo saratoo taa, ɲiŋ saratoo be timma la le. Niŋ saratoo maŋ timma, mansa ke moo meŋ be naa, i ye feŋ wo feŋ fo ali ye, i te laahidoolu timmandi la. Bari Gambiyankoolu, fo Adama Barrow be naa la, a ye kuma fo alitolu ye koteke, ali be daa la meŋ na baŋ? Baawo journalistoo ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, bari biriŋ i be kampaaɲoo, ite le ko teŋ. A ko, haa, i ye a loŋ niŋ i be mansayaa ɲinoo, i ka kumoo bee fo, bari niŋ i kaɲeeta, i buka wolu doolu ɲaa soto. I ka i daa bo wolu la kuwo to le. So wo le be naa alitolu kaŋ koteke, a ka kuma kutoo le fo ali ye. Ka a fo ali ye, m be looloo bo la bankoo to, looloolu be faliŋ na bankoo to. A be wo le fo la ali ye, ka a fo ali ye ko m be karoo deŋ na ali la koobaa le kono, ali la gaboo, waaɲoo le kono. Ali ye laa wo la, ali ye laa wo la. 3 Years Jotna maŋ tara mansakunda moo moo nooma, i maŋ tara moo moo nooma, i be Adama Barrow le nooma. Adama Barrow le niŋ Gambiyankoolu ye wo saratoo taa, Adama Barrow le niŋ duniyaa ye wo saratoo taa. Duniyaa, wo saratoo le ye a tinna duniyaa naata, i ko Yaya Jammeh funti, kaatu i boyita kartewo la, anduŋ ite le ko i sonta le. Ite le ko i sonta le, i te i kaŋo tiɲaa la. Woto niŋ Gambia ko Adama Barrow ko sanji saboo, i ye wo le fo, sanji saboo siita le, funti, niŋ a ko a te funti la, niŋ Gambiyankoolu bee ko i be finnoo ke la, duniyaa be a fo la a ye ne funti. Yoo, munna, i ko Yaya Jammeh funti agreement-oo kaŋ. Munna na Adama Barrow te funti la agreement-oo kaŋ? Woto duniyaa biasta le, woto duniyaa ye Yaya Jammeh koŋ ne. Wolu maŋ tara Adama moo kuŋ kiliŋ ye, wolu be bankoo le ye. Bari niŋ a lafita Gambia ye Adama telefonu, i ye a fo a ye funti. Ŋa a moyi luŋ kiliŋ ko president be diyaamu la sooma, a ye diyaamu, a ko Gambiyankoolu, ŋa ali la kumoo moyi, m be taamu jaŋ ti, m maŋ lafi fitina la jaŋ. Ali balanta ka yeloo ye boŋ jaŋ, n fanaŋ balanta ka yeloo ye boŋ jaŋ. Woto ŋa meŋ fo, n dakoorita a la, m be soŋ na, m be jii la. Bari wo be soŋ na, ɲiŋ tili 16 la, ali bee ye funti, moo 100 000 000, moo 500 000, ali ye funti. Santoo to ali kunaa kumaasi juuna. I ye a loŋ ɲiŋ moo taa te. Niŋ meŋ ye moto ɲini i ye fanaŋ, a buloo le fisaata i buloo ti domandiŋ. Bari a maŋ ke ko i ka a ke a ti le, nduŋ jamaa ka ɲoo samba wo le ɲaama. Meŋ bulu fisaata meŋ ti domandiŋ, wo la keeroo ye wara doo ti. Yoo, wo le na ntolu fanaŋ be m bulu feŋolu fayi la naŋ. Naafikoolu ka a fo ali ye ko, haa, tubaabuduunkoolu le ka kodoo dii. A fo tubaabuduunkoolu ka kodoo dii puru ali ye Gambia waafi ntolu ma baŋ? M be presidentyaa ɲinoo la jee baŋ? M be ministeryaa ɲinoo la jee baŋ? N ko ali ye ke president ti jee, ali ye ke minister niŋ depitewolu ti jee, Bari ali ye tooɲaa niŋ tiliŋo taamandi bankoo diŋolu kaŋ. Kuu koleŋolu meŋ be bankoo kaŋ, ali ye a kata wolu ye sooneyaa. Ntolu ka wo le diyaamu, ntolu maŋ a fo ntolu kono kiliŋ ye ke président woo député woo ministre. Kiliŋ ti jee meŋ be palaasoo ɲinoo la, ɲiŋ 3 Years Jotna meŋ be diaspora. Kiliŋ ti jee meŋ ye palaasoo apply Gambia. Kiliŋ ti jee meŋ ye kumpaŋ feɲolu siti ka tara i doŋ Adama Barrow ɲaata tiliŋo la State House. Mennu ye a ke ɲaŋ, i bee je la, i maŋ a je i bee tenkerenta, saayiŋ i keta, wo tuma moo kidimariŋo le, i bee keta moo kideriŋo ti bii. I keta moo maabolaalu ti. Haa, i keta maabolaalu ti. Niŋ i ka mansa siboore, i ka labaŋ maabolaalu le niŋ tooɲaari venta. M̀ be wo le tiloo to. Woto mansakundaa moolu, ali be Gambia la palaasoo meŋ to, ali be ali la bankoo la palaasoo to. Ali ye a taamandi a ɲanta taama la ɲaamiŋ, sanji foloo siita. Mansa bondi sanji foloo, m̀ be wo le kono. M̀ be mansa bondi sanji foloo le kono. Adama Barrow, niŋ Ala ye a tiloo baŋ ne, niŋ a ye a baŋ, ali te feŋ noo la jee. Woto janniŋ i be ŋatar ŋatar la ka Adama Barrow sembentuyaa, n ko i be ofisoo meŋ to, i la responsibility lemu de, jee tembendi de, niŋ i maŋ a tembendi, Adama Barrow taata, a ye i tu jaŋ, i niŋ ntolu be a bo la ɲoo to le de. Woto i la ofisoo muta kuu, ko i la bankoo la ofisoo lemu. 3 Years-oo maŋ tara ite nooma, a be Adama Barrow le nooma. I ɲaa loo i la ofisoo kaŋ. Mina ɲaata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa Mansoo tentu, Mansoo meŋ ye n daa, a daata duniyaa la aniŋ alikiyaama. Ka daa koleyaa niŋ sooneyaa la. Ka daa kendeyaa niŋ jankaroo la. Ka daa saayaa niŋ baluwoo la. Rabbul alamin, Latiful Khabir, kuu koleŋolu bee sooneyandirilaa Mansoo. Baadiŋ Gambiyankoolu bee se a fo alhamdulillahi rabbil alamina. 3 Years Jotna, ŋa pameetoo soto. Interior minister laata n na puru ye pameetoo dii n na. Police IG laata n na puru ye pameetoo dii n na. Kaatu ye n je ko, Yoo, a baraka baake n karammaa Jaabi Suisse, a baraka baake Siise France. Yoo, baadiŋolu, telephone call le wo kontu. IG niŋ police inspector laata n na, inspector general, ko i ka too kuruŋo meŋ fo ntolu ma, ntolu maŋ ke wo moo ti, because niŋ kuluwo niŋ buuɲaa meŋ taata i kaŋ. Bari mennu taata i kaŋ, 3 Years Jotna la mennu taata i kaŋ, wolu mu alifaa kumbandiŋolu le ti. Andu ye kuu loŋ ne fanaŋ. Ye a loŋ fanaŋ i ka kuu ke ɲaadii le. Wo le ye a tinna biriŋ ɲinnu futata i ma, ye jikoo soto ko, niŋ ɲinnu lemu 3 Years Jotna ɲaakesoo ti Gambia jaŋ, woto ɲinnu, moo kende baalu lemu ɲinnu ti, because ɲinnu be moo kafu wo kafu ɲaatonkeyaa la, wo kafoo moo kendoolu le ti. Meŋ keta na chairman baa ti, Abdou Njie, ye a loŋ Gambiyankoolu, sako Mandinka kundaa, meeta a moyi la. A ko Abdou Njie, Ali Njie Maaneenee, mansa meŋ maŋ a tu mansoo ye, sako a tu doo baa ye. Ko mansa meŋ maŋ a tu doo, mansoo ye, wo te a tu la doo baa ye. Abdou Njie, Ali Njie Maaneenee, mansa meŋ maŋ a tu mansoo ye, wo te a tu la doo baa ye. Wo Abdou Njie le mu 3 Years Jotna la national kiyamanoo ti Gambia kono. Aji Suwaane, wo le mu na diyaamulaa ti, PRO. Alhaji Dembo Jadama, wo le mu na alifaa baa ti meŋ ka tara ɲinnu ɲaato ka keebaa hakiloo dii la. Ɲinnu le ye pameetoo apply. Polisoolu ye i kacaaɲooyaa siiɲaa jamaa. I naata i niŋ minisita fanaŋ bee kafundi ɲoo kaŋ kote, ka i kacaaɲooyaa. I bee sonta ko ŋa meŋ je ɲinnu bala, kuluwo niŋ fammajiyo niŋ banku kanoo aniŋ luwaa kantoo doroŋ ne be ɲinnu bala. I naata na pameetoo dii. Bari biriŋ i ye pameetoo dii, pameetoo diiriŋ koolaa, n ɲanta ɲoo karandi la wo la le saayiŋ. Wo la na n naata ka a yitandi alu la ko, m̀ bee si Ala tentu ko pameetoo sotota. Woto meŋ ka nuŋ ŋunuŋunu, ŋanaŋana, bii a bee seneyaata naŋ ne, pameetoo funtita. Saayiŋ m be munafaŋ na pameetoo la ɲaadii le? Gambiyankoolu, m be munafaŋ na ɲiŋ pameetoo la ɲaadii le? N se beŋ noo audio koteŋ, ŋa naa a fo ɲoo ye, m be munafaŋ na ɲiŋ pameetoo la ɲaameŋ. Foloo foloo, i ka i munafaŋ pameetoo la ɲaadii le, niŋ i ye pameetoo dii i la? Niŋ i ye pameetoo dii i la, i ka pameetoo dii i la daliiloolu mennu la, wo le ka tara pameetoo bala. Kiliŋ, m be taama la wolu la. M bee te pameetoo je la, bari pameetoo be mennu bulu, wolu le mu kafoo ɲaatonkoolu ti. Niŋ wolu loota daameŋ, ntolu be loo la wolu lelu kooma. Kiliŋ. Wo Banjun meewo boyiriŋolu, mennu ye meewoyaa ɲini, Rohey Malick Lowe ye i looto busu wo kootadinkoolu kono, i faŋo niŋ i nuŋolu fadita wo kootadinkoolu kono, niŋ wo noo wulita woto, wolu le wulita i siiraŋo, baawo biriŋ i ye a moyi ko 3 Years niŋ security dakoorta ɲiŋ to, n se daŋ Denton Bridge daa to. Bari n na daŋo Denton Bridge daa to fanaŋ, m bina wo fanaŋ fo la ali ye. A maŋ ke ko poliisoolu le ye n forse ko ntolu te taa Banjun de. IG maŋ ntolu forse ko n te taa Banjun, Interior Minister maŋ ntolu forse ko n te taa Banjun. Alihaaloo bee, m bee le taa mu Banjun ti, Banjun mu Gambia la kapitaaloo le ti. Niŋ ite wuluuta Banjun ne kono, Banjun saatee diŋo le mu i ti. Bari Banjun la kapitaaliyaa, wo mu Gambiyankoo bee le taa ti. Banjun na alihaaloo be laariŋ ɲaameŋ, ŋa wo le je. Aniŋ ntolu la ɲiŋ December tili 16 funtoo be looriŋ ɲaadii le. Woto a maŋ jari faŋ. Hani niŋ a tara n taata a ke Brikama le faŋ, hani niŋ a ke Brikama le, a beteyaata le. N suulata meŋ na, ɲiŋ funtoo daliiloo meŋ ti, kaatu Adama la tiloo be baŋ na January karoo tili 18 le, Adama Barrow la tiloo be baŋ na 2020, January karoo tili 18. Tili 19 niŋ wo ye a tara jee, rebeloo le mu. Komi Halifa Sallah ka meŋ fo nuŋ Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, December karoo tili fulanjaŋo le a koyita ko a boyita le. A ye kool le ko a ko a sonta le. Bari a la sanji saboo banta January karoo tili 18 la. Ka bo December 4th, ka taa January karoo tili 18. So wo le ye a tinna ntolu be funti la December karoo tili 16, ka a fo president ye ko, niŋ i ye January karoo tili 18 meŋ fo, a sutiyaata naŋ ne. Aduŋ hani ka bii m maŋ feŋ moyi i la. N ka meŋ moyi i la meeting dulaa doolu to, i ka a fo moolu ye ko a diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, nte bi taa la fo 2021. Aduŋ hani ka bii i nene maŋ a fo ntolu ye ko ite be looriŋ sanji saboo to ɲaadii le. Wo le mu funtoo daliiloo ti. Bari m be funti kaŋ duniyaa la kaŋo le kaŋ. Niŋ ali maŋ ɲina, biriŋ Yaya bina kartee fayi la, n ka a fo niŋ a boyita a be bo la jee le. Niŋ a boyita a be bo la jee le. Biriŋ ŋa kartee fayi, a boyita. A ko a sonta, a naata a fo a maŋ soŋ. Biriŋ a ko a maŋ soŋ, m maŋ taa State House n ko a ye funti de. Ŋa n na fuudoolu le paaki, n funtita Gambia kono. Moolu le naata a nooma, wo le naata ko ali batu, ali batu ŋa funti, ali batu ŋa funti. Wo kiliŋo le be taama kaŋ teŋ. Ɲiŋ ne be tariyaa la wo ti. Telefonoo le be ɲiŋ ke la. Bari a be ke, niŋ i ye a je telefonoo be a ke la puru Adama ye jii, a ye funti, waraŋ a ye jii, a ye a faŋ seyi. Wo le mu ɲiŋ tili 16 meŋ i ye pameetoo dii n na. Gambiyankoo feŋ wo feŋ niŋ i be ɲiŋ sanji saboo le kooma, Gambiyankoo feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ko saayiŋ Adama loxo bota i la le, Adama la kuwo faŋo ye i fasi le saayiŋ, ali bee ye funti ɲiŋ karoo tili 16. Disemba karoo tili 16. M bee ŋa beŋ Sting Corner ka taa Denton Bridge. Moo siyaata ɲaameŋ, duniyaa ye n faasaa wo le ɲaama. M be a fo la North Bank bee ye ko, ali bee se teyi naŋ, i la raar, a be ke la teneŋo le la, tili 16. Niŋ mennu jamfata baake, niŋ i maarii ye baadiŋ soto Kombo kono, ali naa kabiriŋ jumoo, sibitoo, dimaasoo. Comfortable place be mennu bulu, i si a je transportation mennu be organize la, wo fanaŋ si sii noo. Bari niŋ wo nte, n te moolu sindi noo la moto la, hani niŋ ŋa moto wuli kiliŋ ne soto, n te moolu sindi noo la. So funtoo mu ɲiŋ ne daliiloo ti. Wo Banjul council boyiriŋolu niŋ wo meewo boyiriŋolu, biriŋ i ye ɲiŋ moyi le, i ka taa i faŋ londi president la meeting la dimaasoo le, i ka a fo a ye ko, haa, ntolu te soŋ na 3 Years ye duŋ jaŋ. Baawo i ye a moyi ko, ntolu niŋ police IG niŋ Interior Minister dakoorta ɲiŋ to ko, m be daŋ na Denton Bridge la, because Banjul kono sila dookuwolu lelu bi jee. Aduŋ n na taa fo McCarthy Square daa to, aniŋ n na daŋo Westfield, a bee kiliŋ. Niŋ n taata fo McCarthy Square daa to, moo maŋ siyaa. Niŋ n danta Westfield, moo siyaata, wo le nafaa soto. Moo la siyaa le mu ɲiŋ kuŋo ti. Biriŋ luwaa naata a dii n na ko n si funti noo, i ye kayitoo dii n na ko ŋa funti. Niŋ i ye paameetoo dii ali la puru ali ye funti, mennu ye paameetoo dii ali la, poliisoolu, wolu le fanaŋ be poliisoolu kii la naŋ i ye alitolu gaadi, puru moo kana ali tooɲee, moo kana tiɲaari doo ke kara la ka a kaŋo laa alitolu kaŋ. Wo le mu i la dookuwo ti. Wo le ye a tinna i ye paameetoo dii n na, i pareeta le i be wo tankaroo ke la. Wo to alitolu moo wuli wuli, nte lafita ali moo miliyoŋ 1 ye funti. Wo to bolombaa kono, moo wo moo niŋ i yaa be i la Kombo, ali feeree ka ali domaŋ domaŋ kata naŋ kabiriŋ saayiŋ. Kabiriŋ URR, CRR, moo wo moo niŋ i yaa be i la Kombo, baadiŋ be i bulu jee, daameŋ i ye a loŋ ko ite maarii detende, i baadiŋ ye a korosi de. I baadiŋo be jee, bari i la wo baadiŋo la condition o i ye a loŋ ne. Niŋ a maŋ sooneyaa a bulu baake, niŋ i taata a yaa juuna, i be a detendi la, kana taa. Motoolu meŋ be organise la, niŋ i maŋ kuŋ wolu kono, i ye a la muta ite ye sii. Yaa, ŋ kana ɲoo toora baake because of wuluuta le. So, teneŋ luŋo, December karoo tili 16. Talaŋ 9, wo ɲanta a tara la le ali bee be Sting Corner waliŋ kaŋ, talaŋ 10 ŋa ali ɲanta futa la Sting Corner le. Kaatu niŋ a bota talaŋ 10 na, moto te funti la Banjul ka naa Kombo, moto te bo la Kombo ka duŋ Banjul. Ka bo Denton Bridge ka naa Sting Corner, a bee mu 3 Years Jotna le taa ti. Mansa le ye a dii n na. Mansa le ye a dii n na, aduŋ mansa le be tara la jee fanaa ka n tanka. Talaŋ 2 ŋa siloo yele, Banjul ye funti, mennu be duŋ na Banjul, wolu fanaŋ ye duŋ Banjul. Ntolu maŋ ɲiŋ ke banku tiɲaa kamma. Wo meewo boyiriŋolu mennu be Banjul aniŋ wo kansul boyiriŋolu. Wolu be palaasi ɲinoo le la saayiŋ. Rohey Malick Lowe, UDP Gaynde Njaay, wo ye wolu bee buusuloo bo koota dinkoolu kono, doolu ɲaakunkoolu be buusiriŋ, doolu nuŋolu farasita, doolu tuloolu kuntuta simenti bulokoo bala jee. Rohey Lowe la buusuloo maŋ bete de. I ye a loŋ Mandinka barindiŋo, a ye buusuloo noo le de. Busili la ham. Yoo, niŋ wo bota jee, alitolu mansakundaa dookuulaalu. Feŋ wo feŋ niŋ i be mansakundaa dookuulaa le, central government le baŋ, i be department jumaa le to. Bari niŋ i mu mansakundaa dookuulaa le ti, 3 Years Jotna maŋ naa puru ka alitolu bondi ali la palaasoolu to. Alitolu maŋ 3 years fo moo ye, ali niŋ Gambiyankoolu maŋ 3 years agreement soto. Gambiyankoolu, i niŋ Gambia la president, i niŋ wo le ye 3 years agreement o soto. So 3 Years Jotna be Adama Barrow le kuŋo nooma, a te vice president nooma up to the last employee of government. A maŋ tara vice president nooma up to the last employee. 3 Years Jotna be moo kuŋ kiliŋ ne nooma, wo le mu head of state, president, the coalition president, independent president, Adama Bulel Barry. 3 Years Jotna be wo le nooma. Niŋ i ye a muta ko ite la minister yaa Adama Barrow le wo dii, ite le be Gambiyankoolu against la le, so, to stick with Adama Barrow, wo to niŋ dokoo ye i niŋ Adama Barrow tara jee, kana ko Gambiyankoolu ye i lipa de. Gambiyankoolu be meŋ lipa kaŋ, i ye i laa wo le kaŋ. I ye i laa wo le kaŋ. Wo to m be a fo la alitolu Gambia mansakundaa dookuulaalu ye, kabiriŋ vice president, minister, permanent secretary, director, daa wo daa, security position, 3 Years Jotna is not for anybody but Adama Barrow. Adama Barrow, Adama Barrow, the transitional president, the coalition president, the 3 years agreement president, unfortunate president, an accidental president. M be wo dammaa le nooma, Adama Barrow kuŋ kiliŋo pet. Ate le niŋ Gambia ye wo saratoo taa, ɲiŋ saratoo be timma la le. Niŋ ɲiŋ saratoo maŋ timma, mansa kee moo meŋ bi naa, i ye feŋ wo feŋ fo ali ye, i te laahidoolu timmandi la. Bari Adama, Gambiyankoolu, fo Adama Barrow be naa la a ye kuma fo alitolu ye koteke ali be daŋ na meŋ na baŋ? Baawo journalistoo ye a ɲininkaa, ka a ye ko, bari biriŋ i be kampeɲoo, ite le ko te. A ko, haa, i ye a loŋ niŋ i be mansa ɲiniŋ, i ka kumoo bee fo, bari niŋ i kaaɲeeta i buka wolu doolu ɲaa soto. I ka i daaboo la kuwo to le. So, wo le bi naa alitolu kaŋ koteke, a ka kuma kutoo le fo ali ye. Ka a fo ali ye m be looloo bo la bankoo to, looloolu be faliŋ na bankoo to. Wo le fo la ali ye, ka a fo ali ye ko m be karoo deŋ na ali la koobaa le kono, ali la gaboo, waaɲoo le kono. Ali i laa wo la. Ali i laa wo la. 3 Years Jotna maŋ tara mansakundaa moo wo moo nooma, i maŋ tara moo wo moo nooma, i be Adama Barrow le nooma, aniŋ Adama Barrow le niŋ Gambiyankoolu ye wo saratoo taa, Adama Barrow le niŋ duniyaa ye wo saratoo taa. Wo saratoo le ye a tinna duniyaa naata i ko Yahya Jammeh ye funti, kaatu i boyita kartewo la, aduŋ ite le ko i sonta le. Ite le ko i sonta le, i te i la kaŋo tiɲaa la. Wo to niŋ Gambia ko Adama Barrow ye ko sanji 3 i ye wo le fo, sanji 3 siita, funti, niŋ a ko a te funti la, niŋ Gambiyankoolu be ko i be finnoo ke la, duniyaa be a fo la le funti. Yoo, i ko Yahya Jammeh funti. Agreement o kaŋ. Muŋ ne ye a tinna Adama Barrow te funti agreement o kaŋ? Wo to duniyaa bayasta le, wo to duniyaa ye Yahya Jammeh koŋ ne. Wolu maŋ tara Adama moo kuŋ kiliŋ ye, wolu be bankoo le ye. Bari niŋ ali lafita Gambia ye, Adama telefon, i ye a fo a ye funti. Ŋa a moyi luŋ kiliŋ i ko peresidaŋo be diyaamu la sooma. A ye diyaamu ka Gambiyankoolu, ŋa a la kumoo moyi, m be taamu jaŋ ti. M maŋ lafi fitina la jaŋ. Ali balanta ka yeloo ye boŋ jaŋ, n fanaŋ balanta ka yeloo ye boŋ jaŋ. Woto ŋa meŋ fo, n d'accordta a la, m be soŋ na, m be jii la. Bari wo be sonna ñiŋ tili 16 la, ali bee ye funti, moo 500 000, ali ye funti. Santo to ali kunaa kumaasi juuna. I ye a loŋ ñiŋ moo taa te. Niŋ meŋ i motoo ñini i ye fanaŋ. A buloo le fisaata i buloo ti domandiŋ. Bari a maŋ ke ko i ka a ke a te le ye. Duŋ jamaa ka ñoo samba wo le ñaama. Meŋ bulu fisaata meŋ ti domandiŋ, wo la keroo ye wara doo ti. Yoo, wo le ye a tinna ntolu fanaŋ be bulu feŋolu fayi le naŋ. Naafikoolu ka a fo ali ye ko, tubaabuduunkoolu le ka kodoo dii i la. Fo tubaabuduunkoolu ka kodoo dii i la puru ali ye Gambia waafi ntolu ma baŋ? M be peresidaŋyaa ñinoo la jee baŋ? M be minisitayaa ñinoo la jee baŋ? N ko ali ye ke peresidaŋo ti jee, ali ye ke minisita niŋ depitee wolu ti jee. Bari ali ye tooñaa niŋ tiliŋo taamandi bankoo diŋolu kaŋ. Kuu koleŋolu meŋ be bankoo kaŋ, ali ye a kata wolu ye sooneeyaa. Ntolu ka wo le diyaamu, ntolu maŋ a fo ntolu kono kiliŋ ye ke peresidaŋ wo depitee wo minisita. Kiliŋ te jee meŋ be palaasi ñinoo la, ñiŋ 3 Years Jotna meŋ be diaspora. Kiliŋ te jee meŋ ye palaasoo apply Gambia. Kiliŋ te jee meŋ ye kuŋ faŋ feñoo siti ka tee ka i doŋ Adama Barrow ñaatiliŋo la State House. Mennu ye a ke i be jee le, i maŋ a je i bee tenkunta saayiŋ, i keta wo tuma moo kiidimariŋo le, i bee keta moo kiideeriŋo ti bii. I keta moo maabolaalu ti. Haa, i keta maabolaalu ti. Niŋ i ka mansa siboo rek, i ka labaŋ maabo la le niŋ tooñaa fintita. M be wo le tiloo to. Woto mansakundaa moolu, ali be Gambia la palaasoo meŋ to, ali be ali la bankoo la palaasoo le to. Ali a taamandi a ñanta taama la ñaameŋ. Sanji foloo siita. Mansa bondi sanji foloo, m be wo le kono. M be mansa bondi sanji foloo le kono. Adama Barrow, niŋ Ala ye a tiloo baŋ ne, niŋ a ye a baŋ, ali te feŋ noo la jee. Woto janniŋ i be ŋatar-ŋatar la ka Adama Barrow sembentuyaa, n ko, i be ofisoo meŋ to, i la responsibility le mu de. Jee tembendi de, niŋ i maŋ a tembendi, Adama Barrow taata, a ye i tu jaŋ, i niŋ ntolu be a bo la ñoo to le de. Woto i la ofisoo muta kuu, ko i la bankoo la ofisoo le mu. 3 yearsoo maŋ tara ite nooma, a be Adama Barrow le nooma. I ñaa loo i la ofisoo kaŋ. Meŋ naa ñaata. So, baadiŋ Gambiyankoolu, ñiŋ ne be keriŋ. Niŋ ali lafita duniyaa ye loo n kooma, i ye Adama bondi n ye Gambia, sonka kana ke, kele kana ke, bere kana fayi, komi Yaya funtita ñaameŋ. Meŋ sooneeyaata wo ti, ñiŋ December karoo tili 16, ali bee ye funti. Mansa ye permitoo dii n na, i ko ŋa funti, i be kantaroo la ali dii la n na, i be n kanta la. Woto ali bee ye funti naŋ, dindiŋ, keebaa, musu, kafuriŋ kee, ali bee ye funti. Haa, ali bee ye funti. Hani niŋ moorikundaa to, fondinkewo bee ye funti. Seehoolu ye tu suwo kono, fondinkewo bee ye funti. Karamoo dindiŋolu wo, aniŋ taaliboolu mumewo bee, i bee ye funti naŋ. Ñiŋ sanji saboo mu Gambia le la sanji saboo ti. Pati la sanji saba nte, diina la sanji saba nte, sii la sanji saba nte. Gambia la sanji saboo le mu. Feŋ wo feŋ niŋ i be Gambia kono, i la sanji saboo le mu ñiŋ ti. Ñiŋ sanji saboo, ñiŋ ne mu ǹ na kayiroo bitindaŋo ti. Niŋ ŋa ñiŋ sanji saboo wutu, tourner, tuusee, fo ŋa a wutu barakoo daa kaŋ doroŋ, neemoo fele funtita Gambia kaŋ. Sii wo sii, diina wo diina, niŋ i be Gambia kono, a bee si munafaŋ wo neemoo la. Woto ali funti naŋ, duniyaa be tara la satellite la santo, i be n taa la. I ye Adama la ñiŋ taamoo bee taa le. Bari i ko Salikenye mitiŋo ye Adama la banku muumee bee yaayoo baŋ ne. Woto 3 years, saayiŋ i be wo le juubee la, baawo wo le mu bankoo bee taa ti. Baawo Salikenye mitiŋo wo mu pati kiliŋ ne taa ti. Bari wo le faŋo moo siyaata Adama la banku bee yaayoo ti. Niŋ i ye a la mitiŋolu bee kafu ñoo ma, moolu ñoo kaŋ, i ko Iliyaasa la Salikenye le siyaata wo ti. Saayiŋ 3 Years Jotna agreement of MOU. I lafita wo le moolu je la. So ñiŋ December karoo tili 16, moo wo moo be kuu wo kuu to, a be beŋ na teneŋo le fee. Jumoo, sibitoo, dimaasoo, dukaree, i la kuwolu topatoo. Niŋ a naa samaa, teneŋ luŋo somandaa ye ke ñiŋ ti doroŋ, subaa sali, i ye i ñaa kuu doroŋ, i ko dindiŋolu ye programme, mennu bi taa karamoo to, wolu ye taa karamoo to, doolu ali ye tiliŋ jee la. Bari m batu ŋa naa ñiŋ ke, ŋa naa taa, i be leeti la le, i be moolu dasandi la le, i be moolu mankindi la le. Kana moolu mankindi, kana moolu mankindi. Niŋ i ye a miira ko i kiliŋ ne mu, haa niŋ nte fenke, haa niŋ nte le, tana te jee, doo ye a fo. 100 le be manki la, 1000 ne be manki la, 10 000 ne be manki la, 100 000 le be manki la. N ko, i kiliŋ ne mu 100 000 ti. Niŋ ite taata, i mu 100 000 le ti. Niŋ i bota jee, i mu 200 000 le ti, wo le bota jee. Niŋ i maŋ taa, i ye 200 000 le mankindi, niŋ i taata, i ye 100 000 le laa a kaŋ. N ko, taa, taa, taa. I la kuwolu topatoo ka bo jumoo, sibitoo, dimaasoo. A loŋ ko teneŋ luŋo le i bi taa. Ali dimaasi luŋ tekoolu sawundi. Ali dimaasi luŋ tekoolu sawundi. Ahaa. Hani ali lafita sibitoo niŋ dimaasoo tekoo, ali wolu bee sawundi. Ŋa a loŋ ne tuuru le mu. Kaari be suulaariŋ a la, bari lanjuuroo, bankoo bee le lanjuuroo, niŋ wo naata, moo kiliŋ lanjuuroo ñanta landi la le, i fanaŋ ye Ala muta, wo kayita fo a la. Ali sibiti luŋ tekoo niŋ dimaasi luŋ tekoolu suspend, ali ye i sawundi. Puru ali ye i paree kuu teneŋ luŋo kamma. Kele nte, sonka nte, bari puru ali ye futa jee waatoo la. Wo le ye a tinna n ka a fo ali ye, puru ali ye futa jee waatoo la. Ali wuli teneŋ luŋo somandaa, ñiŋ teneŋo meŋ ka naa. Ali wuli, ali wuli, wo luŋ ne bankoo be foroyaa la. Ali wuli, wolu niŋ duniyaa be décisionoo taa la ko, ɲiŋ be danna, Adama be danna Janewari karoo tili 19 le la. Niŋ ali maŋ funti, alitolu le ko duniyaa ye ko, ali Adama bula jee a ye continuer. So ali kana ntolu batandi de. A la baraka. So, niŋ ɲiŋ tili 16 bota a la, saayiŋ wo le mu examolu keta le, exam kayitolu kiita, duniyaa be a juubee la. Duniyaa be n jaabi la, i be Adama Barrow jaabi la. Duniyaa be n jaabi la, i be Adama Barrow jaabi la. Bari niŋ ali jamaa funtita, jaabiroo be ntolu le faasaa la. Niŋ jaabiroo be ntolu faasaa, n te funti la koteke Janewari, duniyaa be a funtindi la le. Niŋ ali maŋ funti, moolu dooyaata, hani wo Janewari m be funti la le. Duniyaa te n faasaa la, woto m be wo taa la n semboo la. Woto ali funti ɲiŋ karoo tili 16, dookuu te daameŋ. Janko doroŋ jamaa ye funti ɲoo kaŋ, ŋa tara ayisiɲolu miŋ na, niŋ diŋ miŋ feŋolu miŋ na, na kayitoolu ye tara m bulu santo. A banta. Dookuwo meŋ tara jee, silata meŋ na, wo ye tara duniyaa bulu. Wo ye tara duniyaa bulu. Kuwo ye taa yensoŋ. Ali kana sila, niŋ meŋ bi taa, kana ɲina. Bismillahi rahmani rahim, kiliŋ. Bismillahi rahmani rahim, fula. Bismillahi rahmani rahim, saba. Fo kuɲaa 45. I te a futandi la rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu, hani de. Bismillahi rahmani rahim doroŋ. Bismillahi rahmani rahim doroŋ fo kuɲaa 45. I ye a tuufu i buloo kono, i ye a moosi i ɲaadaa la. Kayira aniŋ a fulaŋ kayira, i niŋ wo doroŋ ne be beŋ na. Moo wo moo lafita pour a ye koleyaa kuntundi i ɲaato, koleyaa be laa la wo le kaŋ. Ɲiŋ kuwo mu kuu pareeriŋo le ti. Bari ali funti de, niŋ ali maŋ funti de, wo doroŋ ne maŋ sadaa ti de, ali la funtoo le maŋ sadaa ti de. Kini miraŋ ti jee, ninsi faa ti jee, siisee faa ti jee, kandi koloma saŋ ti jee, munku tuu ti jee. N ko ali jamaa la funtoo, wo le mu sadaa ti. Lallumoolu ye a fo, duniyaa fanaa kafubaalu mennu ye Yaya Jammeh bondi Gambiya kono, wolu fanaa ye wo le fo. Woto ali funti ɲiŋ luŋo la, mansa faŋo sonta n na funtoo la le, mansa sonta n na funtoo la, fo i ye pamitoo dii n na, i ko i be kantaroo fanaa dii n na la, fitinoo kana soto jee. I si a je moo kana n tooɲee, n niŋ a maarii si fitina. Baawo niŋ i maŋ naa jee, niŋ doo ka be n tooɲee la, niŋ n ɲabita a maarii kaŋ, n si a taa niŋ bankoo domo. So i maŋ lafi wo bee ye soto jee, saayiŋ itolu be tara jee, niŋ meŋ lafita n tooɲee la, i ye a maarii muta, i ye taa a sindi dulaa kiliŋ. Niŋ kuwolu bota a la, i ye a maarii bula. Woto ali si funti ali jamaabaa. Ali si funti ali jamaabaa. Yoo, baadiŋolu, m be ɲiŋ 3 Years Jotna kacaa danna jaŋ. Bari koteke n na minista doo le mu, i ko fo a ye kuu bee jaaroo le miŋ baŋ, fo buwaa loŋ a jaburta le baŋ, i ko a tiita, n maŋ a loŋ fo a taata mintoo le. M bi naa wo la kumoo le fo la le. Baadiŋ Gambiyankoolu. Baadiŋ Gambiyankoolu. Ala buka feere noo. Maarii Mansa Tallaa, a buka feere noo. Daafeŋo buka a feere noo. Ate le ye ite daa, i ka feeroo dadaa i sondomoo miŋ na, ate le ye wo daa. I la feeroo faŋo mu ate le daa la mansoo ti, ate le mu wo daa la mansoo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, i ko Ba Tambadou taata Myanmar le, Burma, ko misilimoolu meŋ bi jee, i maŋ wolu la right dii i la. A ko i maŋ wolu la ɲantoo dii i la, i maŋ wolu la ɲantoo tankandi. Gambiyankoolu, ali a lamoyi jaŋ na de, Ba Tambadou taata wolu la Burma. Ka maanoo ka bo la Burma. A ko misilimoolu meŋ bi jee, wolu la mansakundaa maŋ tankoo dii wolu la, i maŋ ɲantoo dii i la, duniyaa fanaa ye i ɲaa kaasi la, a taata wo le kuwo ke la. Na bankoo be a joo la padiyomoo la. A be wo ke kaŋ meŋ kamma pour duniyaa si Gambiya recommend ko i be kayira kuwo le to. Sanii ali ye ali fandundi kuu ke. Sanii ali ye ali fandundi kuu ke. Jee, Ba Tambadou. Misilime musu jelu le la ɲantoo tiɲaa bulu? A ye misilime diŋ kambandiŋo niŋ sunkutundiŋo jelu la ɲantoo tiɲaa bulu? I faaɲolu faa la. Ba Tambadou ye wolu bula ka taama siloo kaŋ, a ko because wolu ye tooɲaa fo le ko itolu sonta le ko itolu le ye wolu faa. So i ɲanta wolu bula la le. So niŋ i ye suuɲaaroo ke, i sonta ko ite le ye suuɲaaroo ke, i ɲanta i bula la le. Wala niŋ i ye passport suuɲaa, i ye a sayindi. Musu jelu le mu la fo furiyaa ke bankoo kaŋ? Wolu keeɲolu faalaalu funtita i loota, i ko ntolu le ŋa i faa. I ko waawo, wolu ye tooɲaa fo ko wolu le ye i faa. I ye wolu bula i ye tara i faŋ bulu, i ye tara i faŋ bulu. Ba Tambadou, ite ye misilimee jamaa la ɲantoo tiɲaa Gambia kono, i wuluu bankoo kaŋ. Misilimee jelu, ite ye meŋ na ɲantoo tiɲaa Gambia bankoo kaŋ? I ye musu jelu le keeɲolu faalaalu bula i taamata, i be taama kaŋ siloo kaŋ? I ye sunkutundiŋ jelu le faaɲolu faalaalu bula i taamata siloo kaŋ? I ye kambaanindiŋ jelu le faaɲolu faalaalu bula i be taama kaŋ siloo kaŋ? I ye musu jelu le diŋo faalaalu bula i taamata siloo kaŋ? I ye kee jelu le diŋolu faa, i ye moo jelu le bitaŋolu ɲolu faalaalu bula i be taama kaŋ siloo kaŋ Gambia kono? Ite ko i ka taa moo doolu le la ɲantoo kele Burma. Wo ye a tara i ye moolu la ɲantoo tiɲaa Gambia. Ba Tambadou, alitolu ye a miira hani kabi ntolu be 1924 le kono. That's a stupid thinking. Ali la ɲiŋ psychology is very poor. Go back home. Seyi suwo kono. We are not stupid. Gambiankoolu maŋ stupid de. And we are serious. M be n soobee la de, Ba Tambadou ɲolu. M be n soobee la, Adama Barrow la mansakundaa, Gambiankoolu be n soobee la. We are serious when it come to freedom of Gambia, a rule of law in the Gambia. Ntolu be n soobee le la. Ba Tambadou, you gotta be shame of yourself. Ite ɲanta i faŋo juubee la le i ye malu. Ite ye moo faalaalu bula i be taama la Gambia kono. I ye mennu diŋolu, i ye musoolu mennu keeɲolu faa, wo musoolu be baluuriŋ. I ye dindiŋolu mennu faaɲolu faa, wo dindiŋolu be baluuriŋ. Mennu ye wolu la moolu faa, i niŋ wo dindiŋolu be beŋ na karambuŋ kiliŋo to. I ye ɲoo suutee ko ite le faa ye n faa faa. Ite le kee ye n kee faa. I ye wolu bula i be yaayi la Gambia kono. Ite ko i ka taa doolu le la ɲantoo kele. I ye ɲanta jelu le tiɲaa Gambia kono? Ba Tambadou, you gotta be burn to be ash. Moolu ɲanta ite jani la le i ye i ke sewo ti. But i maŋ kana la. Finally, here to wish you all the best. The Gambian people have spoken, and I'm not listening. You know it's another OPK classic. Hello, are you hearing me? I wish you all the best. The country. Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you do this to Gambia? Yeah, Yaya Jammeh. Yeah, why you kill our people? Yeah, Yaya Jammeh now, I want to get the bargain.